Kerajaan Patnasai mo kamang Kabupaten Gowa nagataua. Indana injo di sana, mo tattongki sana tapi tena motor kodong. Kodina tallasaka. Ih, lompo ulu. Ngapa nikio lompo ulu? Apa? Ngapa mate gammarakku injo nakua lompo ulu. Deh, pantas mantongko nikio lompo ulu, nje lompo mantai ulunnu. Tamoro jadi caritana deh, kaluru-nuru. Ini poi. Yuk, ngapa mami nne agang anjo to? Deh, corona nonne? Ih, tena coronana, bro. Bersih, aman. Ih, pante lompo. Tawana talinnu. Turun. Oh, anak batu bawaan. Kasih ke gigi. Deh, mau pakai isok, ya. Ih, pantas mantong nikio lompo ulunna di. Ini antu laguna. Weh, la'ba tolinna, lompo ulunna, la'ba tolinna. Ih, kami natabang njo. Ih, kenapa inne kannenne mile? Ih, kau apa memang ki? Deh. Jo, tanjanu mantong deh, la'ba depan giginnu. Tidak kesukaan saya ini ya, deh. Ih. Deh. Ih, sadar ko. Ngapa kontu? Kesurupan kontu atau ngapa ko? Ngapai? Hah? Ih, kau ngapa nih? Akkacini injo jari kanda jamali mula tau. Ih, ante kamma tanjana njo. Ah. Er kau praktek ya? Itu aja iya. Tena kena. Lompona ulunnu koi. Ngapai punna setiap nganui jo kucil ku tambah lompo ulunnu? Kira-kira apa yang jaga kawan, jaga. Hei, bulu hidungmu itu loh. Ih, daripada kau. Ih, kemae-kemae lampa, weh, nicini' lompo ulu. Inne nikana lompo ulu. Berarti kau terlahir cika, ya, bersyukur-syukuri apa yang ada. Eh, bu'bu' njo kumis itu loh, bu'bu' njo kumis loh. Kau, berapa mi cewekmu? Ada tonji cewek mau sama kau. Baru mukamu itu loh, seandainya saya toh, nah, ada temanku perempuan, jammako, la'baki tolinna, la'baki giginna, lompo ulunna. Ih, hidup lagi. Deh, deh, deh. Kau tahu, dari lampu merah di sana di Jalan Poros Malino. Kau tahu juga Malino kah? Iku tatongi ya. Bukan orang Malino, bro. Bukan orang Gowa kalau tidak tahu Malino. Ya, cocok itu dari Jalan Poros sana toh, lampu merah ya. Sampena di Malino. Cewek mana yang tidak kenal sama saya? Ka kalau lewatki biasa. Nakenal kah? Ih, enjo. Terada mentong orang tahu ko. Bagaimana? Nupanggil ki cewek, cewek. Ih, kenapa kau panggil-panggil? Mukamu dulu. Ih, bercermin ko dulu. Tur, kiri-kiri. Oh. Iya. Anjo to, anjo mae. Ri Butta Didi. Ngapai Butta Didi? Butta Didi kemae rong. Anjo yara atau bale? Rua nikana Butta Didi ri Gowa. Eh, jai nikana Butta Didi. Mesti rua ji. Oh iya, Butta Didi anjo mae. Ngape, Beng? Ri balla. Ih, tantumi jai balla, iya. Eh, deh, deh, punna kammantu. Mari-mari mako deh, manga maccarita segau. Weh, di mana semua anak-anak ini? Wih, naiki tau ada anu kapang. Bollangi apa? Ih, itu yang anu, di, yang viral ka sekarang di Gowa. Tempat wisatanya. Iya, yang Raja Ampat bede. Oh, Raja Ampat yang di atas di anu. Iyo. Beda. Dah, iyo. Dah, anjun. Dah, santai mako kapang. Di. Tidak pakai anu, kapang urat di kalau bicara. Kaduri. Ya kan menjek biasa, pernah gini tampak kah? Eh, deh, deh, punna kammantu pusing ja, lamotere ka. Weh, oh, anu, nanti pi tongki jalan-jalan di anu di, di apa seng? Buki apa seng arenna? Bollangi Empat, bagaimana? Oh iya, tahu. Gadung jui. Pokokna sallang. Naikki njo-njoenna. Joi mae. Pattallassang. Nuissanja Pattallassang ka? Eh, deh, deh, punna kammantu lamotere ma' kamma tonga to adang-adang kuagangko accarita motere ma' deh. Eh, deh, deh, Sangenna tongko mae. Ko nenek mile deh. Punna rie' accarita sanjarang motere. Papusing-pusingi tau.